Dae, mada lingi adeku lao Ma. Kau ra dula Ma lao TKW ka, Dae. Ndende lalo laona TKW Ma ka. Mada ke lingi ja adeku maru pohu Ma ka. Hama. Iyo, Dae. Mai wa'u, mai wa'u. Eh, Dae, bau si pohu kai mada ke, Dae? Lao ita watipu ndeum re. Kulu iu mada sarumbu ita re. Hama anae. Dae ma ngupa mama muda ru'u nggomi. Ru'u mada? Dae ma ngupa wea mantika ra gaga bune masa. Iyo. Dae ma ngupa ma na'e bodi ru'u nggomi, anae. Oh, nggara ndede si rencanamu, mada taho made ku ntau ina cempe. Dae, mai wa'u, Dae. Mai wa'u, Dae, au si ipi pandako bune deke di tembo re. Ma be ncau dana ru'u mada ke? Wara ni ana, dana ma ake ke ru'u nggomi, dana ma ake rau ke ru'u nggomi. Iyo, mada ma landan. Au nggahim re? Mada ma landan di sekolah kaiku. Hama. Aina. Batu nggahi mada, Dae. Ru'u mada. Aina. Iha akam ita. Ita ne'e nika wali. Wa'ur bade ba mada fiki ita re, ita ne'e ngupa mama muda. Tiwara makalai. Sok tau.